8 ต่อ น้ำเงินต่อ 8 8 ต่อ น้ำเงินต่อ 7 รอง 8 ต่อ 7 รอง 8 ต่อ 7 รอง น้ำเงินต่อ 8 7 รอง 8 ต่อ น้ำเงินต่อนะ เอ็มหัวป้า 7 รอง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  8 ต่อ 7 รอง 7 ถึงต่อ แดงต่อ 7 ถึงแดง เอ้ย ดำต่อ ดำต่อ ตัวที่ขึ้นมาที่ ดำต่อ 7 ถึง รอง เอา 4 รอง 4 รอง 4 มีเลย รอง 4 มี รอง 5 ต่อ 4 รอง ดำต่อ 5 4 รอง ดำต่อ 5 4 รอง 5 ต่อ 4 รอง 5 ต่อ 4 รอง ดำต่อ 5 4 รอง ตัวดำเลย เฮ้ย เอา มา ตัวไหนเราเข้าขึ้นร้อนมาดิ รองมา รอง เรียกรองเลย รอง เรียกรอง ต่อแล้ว ต่อ ต่อ เข้าตัวแดงนะครับ มีปัญหาเล็กน้อย ดังกว่า 8 รอง 8 รอง 8 ต่อ โอ้ย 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 เอา 3 ต่อ 7 3 ต่อ 7 3 ต่อ 7 ตามต่อละ 7 รอง 7 รอง 8 นี่รอง 8 ต่อ 7 รอง 8 ต่อ 7 รอง ดำต่อ 8 7 รอง 8 ต่อ 7 รอง